Хүндүскүнүң мендизи-биле, хүндүлүг көрүкчүлер! Бөгүн силерге сонуургадып көргүзер чүүлүвүс болза, тыва чонувустуң бурун үеде аяк-саваны болза канчаар, чүнүң-биле кылып ап чораанын силерге көргүзер-дир бис. Ол үеде болза демир, чук, ак демир дээн ышкаш, амгы үениң ындыг чүүлдери чок турганы-биле, ады шуут ындыг тывылбазы-биле колдуу-ла долгандыр турар бойдузувустан аяк-саваны кылып ап чорааны болгай. Ол чүл дээрге-ле колдуу-ла терек, ыяш материалдан кылып чораан болуп турар. Чижээлээрге болза, эң-не хөй ажыглап турган, бойдустан ап турган чүүлү болза терек, оон чымчак шиви, пөш дээш, ындыг колдуу-ла ындыг ыяш чүүлдерден кылып ап чораан. Чижээлээрге болза, алыр болза, согаашты болза, балазын болза кадыг дыт азы хадың кылып ап чораан. Оон бо бодунуң согааштың боду болза теректен кылдыр мынчаар кылып чораан болгай. Дараазында болза бо деспини база колдуу-ла терек, оон бо янзы-бүрү саваларны болза, ону-даа хадыңдан кылып каан сава-дыр. Бо шопулактарны шарландан-даа кылып каан шопулак бар. Чымчак шиви, мону талдан-даа, улуг чоон талдан база кылып ап турган деп ындыг барымдаалар бар. Ыяштан, теректен кылып турган. Ам бо чажыглар, тос-карактарны болза ак ыяш, колдуу-ла хадың, оон шиви, ооң соонда болза эң-не эки тос-каракты кылыр материалы-даа артыш сывы деп турар. Оон мындыг чүүлдер бар. Ам бо дыка хөй мындыг аяк-саваның аразындан мында бөгүн силерге сонуургадыр чүүлүвүс болза сыгыртаа. Сыгыртааның болза хемчээли болза аңгы-аңгы болур. Бичии өшкү саап чоруур бичии уругларга болза, хана амгы үениң хемчээли болза 3 литр, 5 литр дээш, оон-даа ынчаар улгадып чоруй баар. Ам эң-не улуг ам доскаар, дөмей-ле кылыры дөмей, доскаар-даа 150, 100 литр чеде бээр-ле болур, улуг-улуг теректи кылып каан болуп болур. Ол болза ам хойтпак кудар улуг сававыс болуп турар. Ам сыгыртааны канчаар кылырыл дээрге, кандыг ыяштан кылырыл дээрге, терек, эң-не хөй ажыглап турар чүүлүвүс терек. Ам теректи канчаар шилип турган дээрге, ам тываларым шаандан тура-ла долгандыр турар дириг бойдусту диригжидип, мындыг хумагалыг чораан болгаштың, белен-селенде өл ыяш кеспес чораан ийин. Ынчангаштың арыг иштинден кургай берген теректи тып алгаштың, аргалыг-ла болза ишти бичии чымчай берген, ирип чыдар, шуут даштыкы карты быжыг ыяшты тып алгаштың болза, иштин мынчаар хозаагаштың болза, бо мындыг херекселдер-биле хозаагаштың кылып ап чораан болуп турар. Ам кандыг херекселдер-биле хозап, иштин мынчаар кылып ап чораан дээрге, ам бо мындыг, шак-ла мындыг ыяш үнүп кээр-дир. Кандыг херекселдер дээрге, ам шаандагы-ла херекселдеривис үңгече, чер чер аайы-биле үңгече дээрлер дээш, аңгы-аңгы адаар турар-дыр. Бо-даа бичии үңгече-дир. Моон ам улуг мынча, улуг-даа мындыг бистиң үңгечелер турар. Ол-даа иштин мынчаар хозаар, мынчаар белен, ындыг ийи талазын чидидип каан, дыка чидиг, ол чидидип каан ындыг херексел. Ооң соонда болза өрүмнер, янзы-бүрү өрүмнер, бо дээрге амгы шагның өрүмнери-дир. Өрүмнер янзы-бүрү үттер кылырынга. Ооң соонда бо кержек, кержекти база ажыглаар чүүлдер тургустунуп кээр. Кержек болгаш оон бо кескилер-дир ийин. Кескилер, так, алган-даа соктап киирерин ажыглаар. Кескилер ам болза, бичии кескилер-дир, ам улуг, база ындыг хемчээл аайы-биле аңгы-аңгы бооп болур. Амгы шагда болза бо ыяшты хозаарда болза моторлуг хирээни ажыглап турар, дүрген болгаш эптиг болуп турар-дыр ийин. Ооң соонда чүгле иштин бо үңгече-биле албан ажыглаар апаар-дыр. Бо хоюглап каар, ооң соонда бо хывыт дээн чектиг, оон ындыг эгээ чүү болуп болур, иштин хоюглааш, оон хоюглап турар ындыг, иштин алыр, бо муну бода, иштин алыр, ындыг хоюглап аар. Ам бо сыгыртааның болза бо даштыкы ханазы болза 1,5 сантиметр болур. Чүге дизе ам адаандан ыяш кадаглар кадаар боор бис. Моон чугаладып болбас, моон кылынадып база. Ол болза кылынадырга, бо ыяштың ажыглалга кирер чүүлү эвээжей бээр. Оон бо адаа колдуу-ла мында 2 сантиметрге санап каан болуп турар. Адаан ам чүнүң-биле дуглаарыл? Дуглап чораан болза, ам бо хадың карты, тосту болза, ийи каът тосту болза, кылын, улуг ыяштардан алгаш, кылын тостарны болза маңаа ийи каът кылдыр салгаш, каваа-ла дуглаар. Ону баштай сугга хайындырып, чымчадыр сугга хайындырып алгаш, маңаа ийи каът кылдыр салгаш, бо кадаглар-биле, ыяш кадаглар-биле кадай бээр-дир. Кадаарының бетинде болза шивегей турар, ол шивегей болза дөрт кырлыг шивегей боор, ындыг борбак эвес. Ол шивегей-биле кадаар үттерин демдеглеп алгаш, маңаа шивегей демдеглеп алгаш, бо кадаглар маңаа быжыглап турар ийин. Бо кадагларны чүнүң-биле кылып чораан дээрге, хараган, хараган болгаш оон тая, колдуу-ла ындыг эптиг ындыг чыып аар үнүштер, ам хараган кайда-даа өзүп-ле болгай. Мен бо хараган-биле кылып турдум. Ам быжыг база болуп турар, өске үнүштерге бодаарга. Тая-даа кылып турар, ам бо хараганывыс бо, ам бо кадагларны болза албан чазаарда болза бөрттүг кылдыр чазап аар. Ам бо дег-ле бөрттүг кадаг-дыр, ам бо кадагны көрем, бөрт чок кылдыр өстүрер. Мында ам бичии-ле ылгалы бар. Ам кадагларның чоон-чиңгезин база хараганы боду кээп турар, ам бичежек сыгыртаалар дээн чордан кадагларын чиңгеледип ап болур. Ам оон улгаттырар деп бодаар болза, ам кадагларны бодундан ол кылыр кижиниң бодунуң туразы-дыр ийин але. Ам улуг доскаарлар кылдыр, ам бичии чоон ап болур. Кадагларны. Адаан ынчаар дуглаан соовуста, бо мындыг хевирлиг бо, ынчаар дуглап бээр. Ам бөрттүң ажыы чүл дээрге, бо бөртү даштынга чыдып каар, шуут иштинче кире бербес. Оон бо эки чүл дээрге, бо кажан саваны черге салырыңга, бо шуут дүвү-биле бо тосту черге дээртпес болуп турар. Бо адаан ынчаар алыр болза, камгалал болуп турар-дыр ийин, бо кадагның бөртү. Черге, хир-чам база чыпшынмас болур. Кадагларны база дем чугааладым. Дөрт кырлыг шивегей-биле ынчаар үттеп демдеглээн соовуста, салгаш, ам кадап кииптер. Салгаш, маска-биле. Кажан сыгыртааның адаан дуглап доосканывыста, хондур болза сыгыртааның иштинге болза чылыг сугну кудуп каар турган. Ам чүге дээрге бо шупту бойдустан бүткен чүүлдер болганда, хадың база херилгештиң, бо ыяш база херилгештиң, ооң соонда бо кадаглар база херилгештиң, ол бичии ындыг артык ындыг суг үне бээр, суг сыстыр дээн ындыг бичии үттерни тудуп чыткан. Оон ол төптер ол ынчаар каткаштың, ол ынчаар-ла ол суг төгүлбес сава кылдыр ынчаар, боду ынчаар быжыгып чоруй баар. Ооң соонда, кажан кылган соонда-ла, бо даштыкы каасталга деп кээр. Ам даштыкы каасталгада, каасталга-даа чок болур, ам ынчалза-даа ам тыва чоннуң уран-шевер ындыг чараш чүүлге ынак болган болгаш, ам черле аразынга бир-ле чүүлдү мында болза бо мастерниң мында кылып кааны болза, көрүңер даан, мында хээлерни салып каан азы хээлер мында болза бо буга, буга бажы. Мында үндүр сиилбип каан болур. Бис мында болза бо анаа ындыг база хээни, янзы-бүрү хээлерни ону кылыр кижи бодунуң холунуң үжүүн арттырып каар-дыр ийин. Бир-ле кижи келгеш, ол шеверниң кылган ажылы, холунуң үжүүн көстүп турар. Ам тудазынга келди, ам ооң соонда база бир эптиг чүүлү бо эмискии деп, хөнек бир эмискии, ам бо кудар талазы. Бо амгы үеде хумуңнар болза, мындыг чүүлдер ховар болза, бар хумуңнарда бар, ам долгандыр бүгү дээрбек болчук, а мында болза, чоон болза, ыңай-бээр суксун-даа саваже кударда-даа эптиг бооп-тур. Мындан чаш оолдарга чугула, ооргага-даа белен ажыглааны бар болду дийик. Шаанда ынчаар кылып каан ындыг сава деп чече болду. Оон ам тудазынга чүнү ажыглап чораан деп. База ол үеде база янзы-бүрү хендир, товар-даа берге турган болгаштың колдуу-ла база азырап чоруур мал-маганывыстың чел-кудуруу, мындан дүгүнден мынчаар бичии багларны өрүп алгаш, мындан мынчаар быжыглап кааш, савага артып, мынчаар быжыглаары бар. Оон бир солун чүүлү болза, база мында болза ындыг-даа, ындыг албан ынчаар кылыр деп турар ындыг чүүлдерни чогум эскербейн бис, кижи бүрүзү канчаар кылып, канчаар каастап алырын дээш, боду канчаар дүггеш, маңаа дүггеш, ынаар боду салып кылыр. А мында болза солун чүүлү болза, бо сыгыртаада болза, бо кажык, кажык дээрге өг бүрүзүнге турар херек чүүл. Кажыктан мынчаар салып каан болза, мында болза боду бо хендир үндүр соп, салып, бо бээр база бо кажык. А мында болза далайга чоруур амытан ракушка, далай курту дээр. Далай куртун үттээш, ооң мурнунда салып каан, бо мастер база бир товарак чоруур мынчаар кылып турар. Соонда далай курттарга база эки болуп, мынчаар салып аар болур. Чараш бүгү болуп, ыяштан бүткен сава деп болуп. Ооң соонда бир солун чүүл, бо ындыг үттүг даштарны бо кулакка кадап ап чораан, бо хендирниң орнунга артта аш кылдыр. Үттүг даштарны хем хаңгыдан-даа бо-ла тып ап аар. Бир ындыг тоолчургудан, бир улустуң ындыг чугаазын мен: савага, саан савазынга мындыг даштар кадап аарга, мал-маганы, саар мал-маганы көвүдээр деп тур. Мындыг чүүлдү сонуургаан мен. Дээнде, мындыг чүге даш кадап каан деп чүүлдү билбейн, ынчан сонуургап көрүшкен. Азыраар мал-маганы, саар малы көвүдээр деп шак мындыг чүүлдү билдирер. Оон кажыктар база дээштиң, ында көрүп каан, ооң соонда бо далай курту, ракушкалар ийин, мынчаар салырын. Мындыг чараш ыяштан үнген мындыг материалдың кырында артында бир демир азы чук азы пластик дижик, мындыг чүүлдер, бичиилерде шынары, ыяштан үнген шынары таарышпас дижик, чүүлдер чугула. А мээң бодумнуң бо савага чаа чүүл киирип турар чүүлдерге Тываның ам база бир ховар байлаа, чоргааралывыс чонар-даш. Чонар-даш чазаар оолдар бир-ле чүүлдү чазаарының бетинде хевирин үндүрүп алгаштың, мооң ам кыдыг азыындан кезерлеп алгаш, бир-ле чүүл кезип кааптар, бичии ындыг артынчы, бичии ындыг даштар бээр артып каар. Ону ам октавазы-биле бичии оолдарынга бичии ындыг хевиржигештерин чазаар, маңаа оолдарга. Шала бо көстүп турар деп. Чонар-даштан. Өске материалдар, главный материалдар, колдуу-ла бо-ла-дыр. Маңаа кудуп каан аъш-чем болза, ылаңгыя амгы үеде болза, мээң бодум бодалым болза, бо сыгыртаага болза, соктап каан далган-тарааны уруп аар болзувусса, белен-селен хоолузун, ону хоолулуг кылдыр, ажыктыг бүдүмелдерин белен-селен салбас, чидирбес деп ынчаар бүзүрээр чүве. Бир ындыг номдан, эртемденниң бижээн номундан номчуп ордум-на. Өске саваларга олар белен-селен үрелбес, чүге дээрге даштындан изиг-соок белен-селен үндүрбес. Болгаш мында черле хөмден бүткен сава болгаш усталыышкынныг чүүлдери чок турар. Хоолулуг чүүлдерин белен салып.